Minchia, ma che fudda c'è sta vota? Ma che li fannu franchi qua li jucati di sti tempi? Io che mi ho insunnatu un sonnu, mi volevo fare una giocata, ccà mi pare che mi passa il pirito. Perché non saccio neanche il numero. Videmu, ora ci spiu a questo cristiano qua. Senta, senta, mi scusi. Sì. Siccome mi ho insunnatu un sonno, io non mi arreulo molto a sbrugghiarimi li numero, ma lei che fa? Li sape smorfiare? Che saccio, ma s'arrancia, s'arrancia buono? M'arrancio buono. Allora mi fa sta cortesia, se ci conto il sonno a lei, ni mittemu a nicchia di lato, perché c'è tutta sta fudda, sape? Non volessi che sentono il mio sonno, magari ni ponnu arrubbare magari li numere. Va bene. Almeno se nesci qualche terno, qualche rialeddo ce lo posso fare a lei, senza offesa, eh? Va bene, ma o so piacere. Allora, ce lo posso contare a lei? Contassi. Ce lo conto? Contassi, contassi. Accumincio? Accumincio. Ma non ne mettiamo stritti stritti. No. Pare che siamo ziti. Per quanto non ne vedono. Allora, mi ho insunnato. Sì. Ausi che stavo scendendo della via Etnea. Chi era, di jornu? No, non era di jornu, era di sera, nel scurare, va. Eh. E allora, mentre che stavo scendendo, tutto un colpo sento una voce: "Lattuca, Lattuca!" Chi era un fruttaiolo? No, Lattuca mi chiamo io, guarda, di cognome. Ah. Giustamente, sentendo il mio cognome, certo, mi giro e vedo un turco. Un turco? Un nivuru, va. Come lo chiama lei? Un turco nivuru, va. Nivuru? Parlando fra nuatri. Minchia, questo turco arrireva. Arrireva. E mi ho scantato a nicchiedda perché, certo, era 2 metri. E aveva una sorta di funcia, sì, che un poco s'avia a mettere di lato. E arrireva con quella funciazza che pareva squalo. Uno che lo vedeva, va, io nel sonno, poi lo sape, ntô sonno magari uno li vede più tragici. Certo. E ho visto che arrancava. Minchia, mi arrancava d'appresso. Iddu. Io come ho visto così, lo sape, parlando con lei, subito mi ho messo a correre. Si scantau. E ho corruto, ho corruto, ho corruto fino a un, chi saccio, un bello pezzo, penso. Si scantau, va. Arrivando dove c'era la statua di Garibaldi, l'ave presente Garibaldi? No, come ha fatto? Girai, perché videmu su questo l'ho seminato a nicchiedda, no? E allora? Ddocu io mi giro. Eh. Minchia, quando mi girato, ho visto due turchi. Due turchi? Due turchi neri, sempre neri. Sempre un turco, va. Minchia, tutti due che arrirevano con quelle funciazze. E allora? Minchia, questi tutti due mi venivano d'appresso e arrancavano, e come correvano, e arrirevano. E currevano. E come arrirevano sti figli della lariusa. Minchia, ddocu lei ha a pensare che mi sono messo a correre. Curreva. Ma ho corruto proprio più forte ancora. Lei curreva. Minchia, proprio che la pantasciata mi ha chinato pure nel cannarozzo. Davvero? Arrivando dove c'era qua, l'ave presente là, ecco, dopo che è la Rinascente, non era a Standa, perché in quel momento non ho visto più niente. No, come ha fatto? Che ero andato, mi giro ancora, e che vedo tre turchi. Come ho visto tre turchi, ddocu non ci ho visto più neanche dell'occhi. Camminai e correva, correva. Non si mittissi a ridere lei. Certo. Io ho corruto più forte, tanto che proprio i tacchi mi intappavano nel culo. A lei. Minchia, videmu su li ho seminati, invece quali seminati, chisti erano d'appresso. Poi come mi visto appoggiare la prima mano nella spalla, no? Minchia, un altro subito che, ah, s'ha brancicato nelle causi. Un altro che s'ha abbiato nella curria. Minchia, dici, chisti hanno intenzione tragica. Ddocu ho capito la situazione. Ah, poi come ho visto proprio che s'abbiavano tutti in due spattaseggi. Minchia, li schigghi che ho ghittato ddocu. Uci, schigghi. Cioè, avevo spicchiato il palazzo dove abito. Certo. Tanto vede, se ci pensa ancora che ce lo conto, c'è la pelle proprio che come la gallina, va, è diventata, quando s'arrizza, va, perché brrr, ancora mi sento proprio friddo, friddo. Ho capito, ho capito. Ho capito, ho capito. Ah, allora lei che numero pensa che ci potremmo mettere? Ah, già è scritto. Ah, certo. Ah, già lei l'aveva scritto. Ah, certo. Io ci contavo il sonno e lei già l'ha scritto. Certo, io queste cose. Ah, perché si mi stringeva d'arreto? Ah, ho capito. Oh, passo. Per non ci fare vedere forse all'altri, lei faceva questo. Certo. Anche lei allora è infame, anche lei. Eh, ognuno pô so misteri. Senta, ma su nesciunu io u rialeddo a lei ci volesse fare. Ma non si parla, già m'u pigghiai. Senza offesa. Ma m'u pigghiai. Va bene, va bene, ci faccio stesso, lei mi dice uno sa fa. Ah, via de Polli, io non attraverso con punta, va bene. Va bene, va bene, ne vedremo, ne vedremo. Arrivederla, arrivederla. Allora, arrivederla. Arrivederla, arrivederla. Senta, me li gioca questi numeri? Che non m'arrassà chiù cari. 1, 3 e 90. Per tutte le ruote? Tutti per Palermo, per 10000 lire, 10000 lire. E con 10000 lire sto bestia ci pare che volesse fa fortuna, volesse fa fortuna. Aspetta che piglio i soldi. S'annacassi ca a jucata è pronta. E unni è u pattafogghiu? E che mi conta a me? Lei u sape unni u misi. Io ce l'avevo qua. Eh, si tastiassi buono, no? Eh, ma sto tastiato, ma ce l'avevo qua. Io ero sicuro che ce l'avevo qua. Ma non parlava lei con chiddu cristiano antura? Lo signore che parlava con me. Eh. E che saccio? Quello, non lo so, se n'è andato quello. Se n'è ghiuto? Se n'è ghiuto quello, perché? Chiddu scippa pattafogghi. Scippa pattafogghi? Ah, no? Minchia, ancora mi futtìu u pattafogghiu, pi chistu si stringeva a me. Ah, sto figlio della lariusa, lo futtìu. Mi futtìu u pattafogghiu! Ah, certo. E mi contava, io ci contavo il sonno. È bestia. E lui mi fotteva il portafoglio. Ah, certo, lei è bestia. Minchia, ora come mi ritiro a casa? C'erano soldi, bestia. Certo che c'erano i soldi. Ma allora sei bestia. C'era la pensione di mia soggira, ce l'avevo pigliata stamattina. E quanto c'erano, bestia? Puttana della miseria. 1 milione e mezzo, eh. U ternu pigghiau chiddu. Certo, iddu acchiappau u ternu, e come se l'ha acchiappato u ternu. Tu acchiappasti funci. Puttana della, e come mi ricogghiu? Ma ti ricogghi? E comu ci dicu a mia soggira? Come sape una cosa che se ci piglia un colpo? Eh, ci l'ha a diri. Porca della miseria, porca. E che vuoi, bestia? Tu disgraziato. Sei bestia. Lo so, tinto. Ma io vado in chiamata, chi gente, uno che la conosce, ma che non la faccia. Bestia, la conosci, gente, bestia. E come mi ricogghiu a casa? Perché una cosa di questa mi muore, mi muore. E dicci l'alleggiu, bestia. Ci dico alleggiu, alleggiu. Certo. Oh, chi fa cugghiunìa? Lei la conosce a me soggira, come sape una cosa di chissa, more, pâ pensione more, more, more. Megghiu ca more, bestia! Mi! Lo sape che c'ave ragione? Eh, certo! Ma sugnu bestia per davvero! E non dovresti! Ora, anzi, vaju a casa e ciû cuntu! Di cosa? Ciû cuntu per davvero! Di cosa? E così ci piglia un colpo, mori e arrifriscu per sempre! Minchia, a jucata si scurdau lu bestia che bestia! Quannu ci pigghia a bestia, lu bestia che bestia, diventa cchiù bestia di la bestia, lu bestia che bestia.